Sed quamquam et gemini pariter sua bella capessant Atridae famamque avida virtute paternam Tydides Sthenelusque premant, nec cogitet annos Antilochus septemque Aiax umbone coruscet armenti reges atque aequum moenibus orbem, consiliisque armisque vigil contendat Ulixes: omnis in absentem belli manus ardet Achillem, nomen Achillis amant et in Hectora solus Achilles poscitur; illum unum Teucris Priamoque loquuntur fatalem. Quis enim Haemoniis sub vallibus alter creverit effossa reptans nive? Cuius adortus cruda rudimenta et teneros formaverit annos Centaurus? Patrii propior cui linea caeli, quemve alium Stygios tulerit secreta per amnes Nereis et pulchros ferro praestruxerit artus? Haec Graiae castris iterant traduntque cohortes. Cedit turba ducum vincique haud maesta fatetur. Sic cum pallentes Phlegraea in castra coirent caelicolae iamque Odrysiam Gradivus in hastam surgeret et Libycos Tritonia tolleret angues ingentemque manu curvaret Delius arcum, stabat anhela metu solum Natura Tonantem respiciens, quando ille hiemes tonitrusque vocaret nubibus, igniferam quot fulmina posceret Aetnen. Atque ibi dum mixta vallati plebe suorum et maris et belli consultant tempora reges, increpitans magno vatem Calchanta tumultu Protesilaus ait, namque huic bellare cupido praecipua et primae iam tunc data gloria mortis: O nimium Phoebi tripodumque oblite tuorum, Thestoride, quando ora deo possessa movebis iustius aut quaenam Parcarum occulta recludes? Cernis ut ignotum cuncti stupeantque fremantque Aeaciden? Sordet volgo Calydonius heros et magno genitus Telamone Aiaxque secundus, nos quoque, sed Mavors et Troia arrepta probabunt. Illum neglectis, pudet heu, ductoribus omnes belligerum ceu numen amant. Dic ocius: aut cur serta comis et multus honos? Quibus abditus oris quave iubes tellure peti? Nam fama nec antris Chironis patria nec degere Peleos aula. Heia, inrumpe deos et fata latentia vexa, laurigerosque ignes, si quando, avidissimus hauri! Arma horrenda tibi saevosque remisimus enses, numquam has inbelles galea violabere vittas, sed felix numeroque ducum praestantior omni, si magnum Danais pro te dependis Achillem. Iamdudum trepido circumfert lumina motu intrantemque deum primo pallore fatetur Thestorides; mox igne genas et sanguine torquens nec socios nec castra videt, sed caecus et absens nunc superum magnos deprendit in aethere coetus, nunc sagas adfatur aves, nunc dura sororum licia, turiferas modo consulit anxius aras flammarumque apicem rapit et caligine sacra pascitur. Exiliunt crines rigidisque laborat vitta comis, nec colla loco nec in ordine gressus. Tandem fessa tremens longis mugitibus ora solvit, et oppositum vox eluctata furorem est: Quo rapis ingentem magni Chironis alumnum femineis, Nerei, dolis? Huc mitte, quid aufers? Non patiar: meus iste, meus. Tu diva profundi, et me Phoebus agit. Latebris quibus abdere temptas eversorem Asiae? Video per Cycladas altas attonitam et turpi quaerentem litora furto. Occidimus: placuit Lycomedis conscia tellus. O scelus! En fluxae veniunt in pectora vestes. Scinde, puer, scinde et timidae ne cede parenti. Ei mihi, raptus abit! Quaenam haec procul inproba virgo? Hic nutante gradu stetit amissisque furoris viribus ante ipsas tremefactus conruit aras. Tunc haerentem Ithacum Calydonius occupat heros. Nos vocat iste labor, neque enim comes ire recusem, si tua cura trahat. Licet ille sonantibus antris Tethyos aversae gremioque prematur aquosi Nereos, invenies. Tu tantum providus astu tende animum vigilem fecundumque erige pectus. Non mihi quis vatum dubiis in casibus ausit fata videre prior. Subicit gavisus Ulixes: Sic deus omnipotens firmet, sic adnuat illa virgo paterna tibi! Sed me spes lubrica tardat. Grande quidem armatum castris inducere Achillem, sed si fata negent, quam foedum ac triste reverti! Vota tamen Danaum non intemptata relinquam. Iamque adeo aut aderit mecum Peleius heros, aut verum penitus latet et sine Apolline Calchas. Conclamant Danai stimulatque Agamemno volentes. Laxantur coetus resolutaque murmure laeto agmina discedunt, quales iam nocte propinqua e pastu referuntur aves, vel in antra reverti melle novo gravidas mitis videt Hybla catervas. Nec mora, iam dextras Ithacesia carbasus auras poscit, et in remis hilaris sedere iuventus. At procul occultum falsi sub imagine sexus Aeaciden furto iam noverat una latenti Deidamia virum, sed opertae conscia culpae cuncta pavet tacitasque putat sentire sorores. Namque ut virgineo stetit in grege durus Achilles exsolvitque rudem genetrix digressa pudorem, protinus elegit comitem, quamquam omnis in illum turba coit, blandeque novas nil tale timenti admovet insidias: illam sequiturque premitque improbus, illam oculis iterumque iterumque resumit. Nunc nimius lateri non evitantis inhaeret, nunc levibus sertis, lapsis nunc sponte canistris, nunc thyrso parcente ferit, modo dulcia notae fila lyrae tenuesque modos et carmina monstrat Chironis ducitque manum digitosque sonanti infringit citharae, nunc occupat ora canentis et ligat amplexus et mille per oscula laudat. Illa libens discit, quo vertice Pelion, et quis Aeacides, puerique auditum nomen et actus adsidue stupet et praesentem cantat Achillem. Ipsa quoque et validos proferre modestius artus et tenuare rudes attrito pollice lanas demonstrat reficitque colos et perdita dura pensa manu; vocisque sonum pondusque tenentis, quodque fugit comites, nimio quod lumine sese figat et in verbis intempestivus anhelet, miratur; iam iamque dolos aperire parantem virginea levitate fugit prohibetque fateri. Sic sub matre Rhea iuvenis regnator Olympi oscula securae dabat insidiosa sorori frater adhuc, medii donec reverentia cessit sanguinis et versos germana expavit amores. Tandem detecti timidae Nereidos astus. Lucus Agenorei sublimis ad orgia Bacchi stabat et admissum caelo nemus; huius in umbra alternam renovare piae trieterida matres consuerant scissumque pecus terraque revulsas ferre trabes gratosque deo praestare furores. Lex procul ire mares; iterat praecepta verendus ductor, inaccessumque viris edicitur antrum. Nec satis est: stat fine dato metuenda sacerdos exploratque aditus, ne quis temerator oberret agmine femineo. Tacitus sibi risit Achilles. Illum virgineae ducentem signa catervae magnaque difficili solventem bracchia motu, et sexus pariter decet et mendacia matris, mirantur comites. Nec iam pulcherrima turbae Deidamia suae tantumque admota superbo vincitur Aeacide, quantum premit ipsa sorores. Ut vero e tereti demisit nebrida collo errantesque sinus hedera collegit et alte cinxit purpureis flaventia tempora vittis vibravitque gravi redimitum missile dextra, attonito stat turba metu sacrisque relictis illum ambire libet pronosque attollere vultus. Talis, ubi ad Thebas vultumque animumque remisit Euhius et patrio satiavit pectora luxu, serta comis mitramque levat thyrsumque virentem Armat et hostiles invisit fortior Indos. Scandebat roseo medii fastigia caeli Luna iugo, totis ubi somnus inertior alis defluit in terras mutumque amplectitur orbem. Consedere chori paulumque exercita pulsu aera tacent, tenero cum solus ab agmine Achilles haec secum: Quonam timidae commenta parentis usque feres? Primumque imbelli carcere perdes florem animi? Non tela licet Mavortia dextra, non trepidas agitare feras? Ubi campus et amnes Haemonii? Quaerisne meos, Sperchie, natatus promissasque comas? An desertoris alumni nullus honos, Stygiasque procul iam raptus ad umbras dicor, et orbatus plangit mea funera Chiron? Tu nunc tela manu, nostros tu dirigis arcus nutritosque mihi scandis, Patrocle, iugales. Ast ego pampineis diffundere brachia thyrsis et tenuare colus, pudet haec taedetque fateri, iam scio. Quin etiam dilectae virginis ignem aequaevamque facem captus noctesque diesque dissimulas. Quonam usque premes urentia pectus vulnera? Teque marem, pudet heu, nec amore probabis? Sic ait et densa noctis gavisus in umbra tempestiva suis torpere silentia furtis six potitur votis et toto pectore veros admovet amplexus; vidit chorus omnis ab alto astrorum et tenerae rubuerunt cornua Lunae. Illa quidem clamore nemus montemque replevit. Sed Bacchi comites, discussa nube soporis, signa choris indicta putant; fragor undique notus tollitur, et thyrsos iterum vibrabat Achilles, ante tamen dubiam verbis solatus amicis: Ille ego, quid trepidas, genitum quem caerula mater paene Iovi silvis nivibusque inmisit alendum Thessalicis. Nec ego hos cultus aut foeda subissem tegmina, ni primo te visa in litore: cessi te propter, tibi pensa manu, tibi mollia gesto tympana. Quid defles magno nurus addita ponto? Quid gemis ingentes caelo paritura nepotes? Sed pater, ante igni ferroque excisa iacebit Scyros et in tumidas ibunt haec versa procellas moenia, quam saevo mea tu conubia pendas funere: non adeo parebimus omnia matri. Vade sed ereptum celes taceasque pudorem. Obstipuit tantis regina exterrita monstris, quamquam olim suspecta fides, et comminus ipsum horruit et facies multum mutata fatentis. Quid faciat? Casusne suos ferat ipsa parenti seque simul iuvenemque premat, fortassis acerbas hausurum poenas? Et adhuc in corde manebat ille diu deceptus amor: silet aegra premitque iam commune nefas; unam placet addere furtis altricem sociam, precibus quae victa duorum adnuit. Illa astu tacito raptumque pudorem surgentemque uterum atque aegros in pondere menses occuluit, plenis donec stata tempora metis attulit et partus index Lucina resolvit. Iamque per Aegaeos ibat Laertia flexus puppis, et innumerae mutabant Cyclades oras. Iam Paros Olearosque latent, iam raditur alta Lemnos et a tergo decrescit Bacchica Naxos, ante oculos crescente Samo; iam Delos opacat aequor: ibi e celsa libant carchesia puppi responsique fidem et verum Calchanta precantur. Audiit Arquitenens Zephyrumque e vertice Cynthi impulit et dubiis pleno dedit omina velo. It pelago secura ratis, quippe alta Tonantis iussa Thetin certas fatorum vertere leges arcebant aegram lacrimis ac multa gementem, quod non erueret pontum ventisque fretisque omnibus invisum iam tunc sequeretur Ulixem. Frangebat radios humili iam pronus Olympo Phoebus et Oceani penetrabile litus anhelis promittebat equis, cum se scopulosa levavit Scyros; in hanc totos emisit puppi rudentes dux Laertiades sociisque resumere pontum imperat et remis Zephyros supplere cadentes. Accedunt iuxta, et magis indubitata magisque Scyros erat placidique super Tritonia custos litoris. Egressi numen venerantur amicae Aetolusque Ithacusque deae. Tunc providus heros, hospita ne subito terrerent moenia coetu, puppe iubet remanere suos; ipse ardua fido cum Diomede petit. Sed iam praevenerat arcis litoreae servator Abas ignotaque regi ediderat, sed Graia tamen, succedere terris carbasa. Procedunt, gemini ceu foedere iuncto hiberna sub nocte lupi: licet et sua pulset natorumque fames, penitus rabiemque minasque dissimulant humilesque meant, ne nuntiet hostes cura canum et trepidos moneat vigilare magistros. Sic segnes heroes eunt campumque patentem, qui medius portus celsamque interiacet urbem, alterno sermone terunt; prior occupat acer Tydides: Qua nunc verum ratione paramus scrutari? Namque ambiguo sub pectore pridem verso, quid inbelles thyrsos mercatus et aera urbibus in mediis Baccheaque terga mitrasque huc tuleris varioque aspersas nebridas auro. Hisne gravem Priamo Phrygibusque armabis Achillem? Illi subridens Ithacus paulum ore remisso: Haec tibi, virginea modo si Lycomedis in aula est fraude latens, ultro confessum in proelia ducent Peliden; tu cuncta citus de puppe memento ferre, ubi tempus erit, clipeumque his iungere donis, qui pulcher signis auroque asperrimus astat. Nec sat erit: tecum lituo bonus adsit Agyrtes occultamque tubam tacitos adportet in usus. Dixerat, atque ipso portarum in limine regem cernit et ostensa pacem praefatus oliva: Magna, reor, pridemque tuas pervenit ad aures fama trucis belli, regum placidissime, quod nunc Europamque Asiamque quatit. Si nomina forte huc perlata ducum, fidit quibus ultor Atrides: hic tibi, quem tanta meliorem stirpe creavit magnanimus Tydeus, Ithaces ego ductor Ulixes. Causa viae, metuam quid enim tibi cuncta fateri, cum Graius notaque fide celeberrimus? Imus explorare aditus invisaque litora Troiae, quidve parent. Medio sermone intercipit ille: Adnuerit Fortuna, precor, dextrique secundent ista dei! Nunc hospitio mea tecta piumque illustrate larem. Simul intra limina ducit. Nec mora, iam mensas famularis turba torosque instruit. Interea visu perlustrat Ulixes scrutaturque domum, si qua vestigia magnae virginis aut dubia facies suspecta figura; porticibusque vagis errat totosque penates, ceu miretur, obit: velut ille cubilia praedae indubitata tenens muto legit arva Molosso venator, videat donec sub frondibus hostem porrectum somno positosque in caespite dentes. Rumor in arcana iamdudum perstrepit aula, virginibus qua fida domus, venisse Pelasgum ductores Graiamque ratem sociosque receptos. Iure pavent aliae, sed vix nova gaudia celat Pelides avidusque novos heroas et arma vel talis vidisse cupit. Iamque atria fervent regali strepitu et picto discumbitur auro, cum pater ire iubet natas comitesque pudicas natarum. Subeunt, quales Maeotide ripa, cum Scythicas rapuere domos et capta Getarum moenia, sepositis epulantur Amazones armis. Tum vero intentus vultus ac pectora Ulixes perlibrat visu, sed nox inlataque fallunt lumina et extemplo latuit mensura iacentum. At tamen erectumque genas oculisque vagantem nullaque virginei servantem signa pudoris defigit comitique obliquo lumine monstrat. Quid nisi praecipitem blando complexa moneret Deidamia sinu nudataque pectora semper exertasque manus umerosque in veste teneret et prodire toris et poscere vina vetaret saepius et fronti crinale reponeret aurum? Argolicis ducibus iam tunc patuisset Achilles. Ut placata fames epulis bis terque repostis, Rex prior adloquitur paterisque hortatur Achivos: Invideo vestris, fateor, decora inclita gentis Argolicae, coeptis; utinam et mihi fortior aetas, quaeque fuit, Dolopas cum Scyria litora adortos perdomui, fregique vadis, quae signa triumphi vidistis celsa murorum in fronte, carinas! Saltem si suboles, aptum quam mittere bello. Nunc ipsi viresque meas et cara videtis pignora: quando novos dabit haec mihi turba nepotes? Dixerat, et sollers arrepto tempore Ulixes: Haud spernenda cupis; quis enim non visere gentes innumeras variosque duces atque agmina regum ardeat? Omne simul roburque decusque potentis Europae meritos ultro iuravit in enses. Rura urbesque vacant, montes spoliavimus altos, omne fretum longa velorum obtexitur umbra; tradunt arma patres, rapit inrevocata iuventus. Non alias umquam tantae data copia famae fortibus aut campo maiore exercita virtus. Aspicit intentum vigilique haec aure trahentem, cum paveant aliae demissaque lumina flectant, atque iterat: Quisquis proavis et gente superba, quisquis equo iaculoque potens, qui praevalet arcu, omnis honos illic, illic ingentia certant nomina; vix timidae matres aut agmina cessant virginea; o multum steriles damnatus in annos invisusque deis, si quem haec nova gloria segnem praeterit. Exisset stratis, ni provida signo Deidamia dato cunctas hortata sorores liquisset mensas ipsum complexa. Sed haeret respiciens Ithacum coetuque novissimus exit. Ille quoque incepto paulum ex sermone remittit, pauca tamen iungens: At tu tranquillus in alta pace mane carisque para conubia natis, quas tibi sidereis divarum vultibus aequas fors dedit. Ut me olim tacitum reverentia tangit! Is decor et formae species permixta virili. Occurrit genitor: Quid si aut Bacchea ferentes orgia, Palladias aut circum videris aras? Et dabimus, si forte novus cunctabitur Auster. Excipiunt cupidi et tacitis spes addita votis. Cetera depositis Lycomedis regia curis tranquilla sub pace silet, sed longa sagaci nox Ithaco, lucemque cupit somnumque gravatur. Vixdum exorta dies et iam comitatus Agyrte Tydides aderat praedictaque dona ferebat. Nec minus egressae thalamo Scyreides ibant ostentare choros promissaque sacra verendis hospitibus. Nitet ante alias regina comesque Pelides, qualis Siculae sub rupibus Aetnae Naidas Hennaeas inter Diana feroxque Pallas et Elysii lucebat sponsa tyranni. Iamque movent gressus thiasisque Ismenia buxus signa dedit, quater aera Rheae, quater enthea pulsant terga manu variosque quater legere recursus. Tunc thyrsos pariterque levant pariterque reponunt multiplicantque gradum, modo quo Curetes in actu quoque pii Samothraces eunt, nunc obvia versae pectine Amazonio, modo quo citat orbe Lacaenas Delia plaudentesque suis intorquet Amyclis. Tunc vero, tunc praecipue manifestus Achilles nec servare vices nec bracchia iungere curat. Tunc molles gressus, tunc aspernatur amictus plus solito rumpitque choros et plurima turbat. Sic indignantem thyrsos acceptaque matris tympana iam tristes spectabant Penthea Thebae. Solvuntur laudata cohors repetuntque paterna limina, ubi in mediae iamdudum sedibus aulae munera virgineos visus tractura locarat Tydides, signum hospitii pretiumque laboris, hortaturque legant, nec rex placidissimus arcet. Heu simplex nimiumque rudis, qui callida dona Graiorumque dolos variumque ignoret Ulixem! Hic aliae, qua sexus iners naturaque ducit, aut teretes thyrsos aut respondentia temptant tympana, gemmatis aut nectunt tempora limbis; arma vident magnoque putant donata parenti. At ferus Aeacides, radiantem ut comminus orbem Caelatum pugnas, saevis et forte rubebat bellorum maculis, adclinem conspicit hastae, infremuit torsitque genas, et fronte relicta surrexere comae; nusquam mandata parentis, nusquam occultus amor, totoque in pectore Troia est. Ut leo, materno cum raptus ab ubere mores accepit pectique iubas hominemque vereri edidicit nullasque rapi nisi iussus in iras, si semel adverso radiavit lumine ferrum, eiurata fides domitorque inimicus, in illum prima fames, timidoque pudet servisse magistro. Ut vero accessit propius luxque aemula vultum reddidit et simili talem se vidit in auro, horruit erubuitque simul. Tunc acer Ulixes admotus lateri summissa voce: Quid haeres? Scimus, ait, tu semiferi Chironis alumnus, tu caeli pelagique nepos, te Dorica classis, te tua suspensis expectat Graecia signis, ipsaque iam dubiis nutant tibi Pergama muris. Heia, abrumpe moras! Sine perfida palleat Ide, et iuvet haec audire patrem, pudeatque dolosam sic pro te timuisse Thetin. Iam pectus amictu laxabat, cum grande tuba sic iussus Agyrtes insonuit; fugiunt disiectis undique donis implorantque patrem commotaque proelia credunt. Illius intactae cecidere a pectore vestes, iam clipeus breviorque manu consumitur hasta, mira fides, Ithacumque humeris excedere visus Aetolumque ducem: tantum subita arma calorque Martius horrenda confundit luce penates. Inmanisque gradu, ceu protinus Hectora poscens, stat medius trepidante domo, Peleaque virgo quaeritur. Ast alia plangebat parte retectos Deidamia dolos, cuius cum grandia primum lamenta et notas accepit pectore voces, haesit et occulto virtus infracta calore est. Demittit clipeum regisque ad limina versus attonitum factis inopinaque monstra paventem, sicut erat, nudis Lycomedem adfatur in armis: Me tibi, care pater, dubium dimitte pavorem, me dedit alma Thetis: te pridem tanta manebat gloria; quaesitum Danais tu mittis Achillem, gratior et magno, si fas dixisse, parente et dulci Chirone mihi. Sed corda parumper huc adverte libens atque has bonus accipe voces: Peleus te nato socerum et Thetis hospita iungunt adlegantque suos utroque a sanguine divos. Unam virgineo natarum ex agmine poscunt. Dasne? An gens humilis tibi degeneresque videmur? Non renuis? Iunge ergo manus et concipe foedus atque ignosce tuis. Tacito iam cognita furto Deidamia mihi; quid enim his obstare lacertis, qua potuit nostras possessa repellere vires? Me luere ista iube; pono arma et reddo Pelasgis et maneo. Quid triste fremis? Quid lumina mutas? Iam socer es, natum ante pedes prostravit et addit: Iamque avus. Inmitis quotiens iterabitur ensis, turba sumus. Tunc et Danai per sacra fidemque hospitii blandusque precum compellit Ulixes. Ille, etsi carae comperta iniuria natae et Thetidis mandata movent prodique videtur depositum tam grande deae, tamen obvius ire tot metuit fatis Argivaque bella morari; fac velit, ipsam illic matrem sprevisset Achilles. Nec tamen abnuerit genero se iungere tali.